جیویں ہاڑ دی کڑکنی دھپ دے وچ فائدے ہوندن سگھنی بوڑی دے۔ واہ۔ او انجے ڈھلی ہوئی رت اچ کم ہوندن، بیلی ہوندن نسلی لوڑی دے۔ لوڑی۔ واہ۔ واہ۔ تے ہووے آپ نوں علم جے نہیں نبھنی، نہیں ریاست سجن وی چھوڑی دے، پر رسے وٹے ہوئے ہک ہک دھاگا چُݨ کے گھبری کے نہیں ادھروڑی دے۔ واہ، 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 ریاست واہ۔ واہ، واہ، کیا کہنے۔ بہت۔ کہ جینوں مار کے اپنی ہائے نکلے۔ میرے استاد محترم دکھیا بھٹی صاحب، توجہ کرسو کہ جینوں مار کے اپنی ہائے نکلے، اونوں بالکل مارنا نہیں چاہیدا۔ نہیں چاہیدا، بالکل۔ جینوں مار کے اپنی ہائے نکلے، اونوں بالکل مارنا نہیں چاہیدا۔ جینوں مار کے اپنی ہائے نکلے، اونوں بالکل مارنا نہیں چاہیدا۔ او جینوں بھل کے ہر ساہ آخری جاپے، اونوں قطعاً وسارنا نہیں چاہیدا۔ نہیں چاہیدا۔ تے ہووے غیر دی بھوئیں تے بی اپنا، کدی یار کھلارنا نہیں چاہیدا۔ او جیڑھا ریاست بے اعتبارا ہووے، کنڈ مگر کھلارنا نہیں چاہیدا۔ نہیں چاہیدا۔ واہ، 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 واہ۔ کر لئے ختم تنازعے نیں، پچھے روݨ دا فائدہ کی ہے؟ جداں کر لئے ختم تنازعے نیں، پچھے روݨ دا فائدہ کی ہے؟ او میری ریاست موت قریب ہے، ہݨ پیغام وی ویسی ڈھی ہے۔ تے میرے سݨ کے سجن جنازے دا، پویں جلدی رخصت تھی ہے۔ بندے چر تائیں میت نوں گھر نوں رکھدے، ویندی دستی ڈھول دفنی ہے۔ واہ، واہ۔ بہت مہربانی، شکریہ جناب۔ اچھا جناب، تمام سنگت توجہ کرسو کہ جیویں گزر ویندا ہے دینہہ زندگی دا سجݨاں توں وکھریاں رہ کے۔ واہ۔ او انجے امر خدا دا مننا پوندا ہے، نت سیک جدائی دے سہہ۔ سہہ۔ واہ۔ تے ڈھائیں مار کے رونا پوندا ہے، اے جدن سوچیندا ہے بہہ کے، جو لگی ویندی ہے زندگی ریاست تے سن موت دے پاسے۔ پاسے۔ واہ، واہ۔ واہ جی واہ۔ بہت مہربانی، شکریہ۔ بہت اچھے۔ خیال اچھے سارے۔ استاد محترم جناب اظہر عباس واثق صاحب، توجہ کرسو، تہاڈی نذر ہے کہ ترٹ صبر میرے دے بن گئے ہن، ڈھا لائی ہے انج تنہائیاں، سیلاب اکھیں دے چھل ماری، چیتے یاد پرانیاں آئیاں۔ تے پنڈاں بھاریاں ریاست ہجر دیاں، اوئے اساں قسمت سمجھ کے چائیاں، بݨ پیپ آئے پھٹ جگر میرے دے، انہاں کیتیاں لاپرواہیاں۔ لاپرواہیاں۔ بہت مہربانی۔ جی میرے استاد محترم میاں محمد عنایت شمالی صاحب، توجہ کرسو، تہاڈی نذر ہے۔ جی بسم اللہ۔ کہ تیرے وس دی گل لقمان جو نہیں، نہ نویں نویں نسخے لا ہے۔ واہ۔ ونج ویکھ توں ہور مریض کدائیں، نہ قیمتی وقت ونجا ہے۔ واہ۔ تے ہݨ بچ ونجاں قطعاً نصیب وچ نہیں، او گیا عزرائیل وی آ ہے۔ کجھ دیر دے بعد اعلان ہوسی، گیا ریاست جھوک لڈا۔ واہ جی واہ، واہ جی واہ۔ واہ۔ زبردست۔ ماشاءاللہ۔ تمام سنگت دی نذر ہے۔ اچھا، بہت۔ کہ جینوں مار کے اپنی ہائے نکلے، اونوں بالکل مارنا نہیں۔ نہیں چاہیدا۔ جینوں مار کے اپنی ہائے نکلے، اونوں بالکل مارنا نہیں چاہیدا۔ او جینوں بھل کے ہر ساہ آخری جاپے، اونوں قطعاً وسارنا نہیں چاہیدا۔ تے ہووے غیر دی بھوئیں تے بی اپنا، کدی یار کھلارنا نہیں چاہیدا۔ او جیڑھا ریاست بے اعتبارا ہووے، کنڈ مگر کھلارنا نہیں۔ نہیں چاہیدا۔ واہ جی واہ۔ کہ جیویں روز دیہاڑی گھٹدی ہے، او زندگی دے ریاست کھاتے چ، انجے او انسان نہیں کجھ کھڑدا جینوں کجھ نہیں دسدا چھاتے چ۔ تے وت پھس کے وچ پریشانیاں دے حل ڈھونڈدا اے جگراتے چوں، رب سائیں اگے عرض گزاردا اے، توں ہی کڈھ چا اس صدماتے۔ اس صدماتے چ۔ واہ، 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 واہ۔ پتہ نہیں کتنا۔ تہاڈی نذر ہے اپنی جناب۔ بیٹھو۔ ہاں، سنی جاؤ کہ توں سچی مچی چھوڑ کے ٹر چلیا ایں، مینوں قطعاً یقین نہیں آندا۔ توں سچی مچی چھوڑ کے ٹر چلیا ایں، مینوں قطعاً یقین نہیں آندا۔ جی، جی۔ او میرے نال جے یار مذاق کیتا ہی تاں وی دس میرا دل نہیں ساہندا۔ تے مینوں انج لگدا جیویں خواب ہے کوئی۔ او توں تاں رات کدائیں نہ رہندا۔ او بس دو گھٹ زہر پیوائی جاویں، نہیں ریاست جینا چاہندا۔ بہت، بہت اچھا جی۔ کیا بات۔ تمام سنگت توجہ کرسو کہ سٹ گھتیا ہے تیریاں فکراں نوں، ہن بالکل ذہن آزاد ہے۔ واہ۔ ٹر بے شک نال رقیباں دے، کر دھوکے ہور ایجاد ہے۔ واہ۔ ٹر بے شک نال رقیباں دے، کر دھوکے ہور ایجاد ہے۔ تے کم ظرفا گھٹیا نکلیا ہے، تینوں کہیں نہیں دیوݨی داد اے، جداں انہاں تینوں سٹیا منہ پرنے، وت آسی آ ریاست یاد۔